Vi presentu à me nipote Janola, a figliola di Ghjaseppa. Allora, impastate, figliuletta. Mi fate i caccavelli. Và. È me la cucia. Ùn perdemu micca e nostre tradizioni, eh. Chì beddu sole oghje, ai vistu, Janola? Ah, iè, oghje hè una bella ghjurnata. Ah, iè, una ghjurnata da fà i caccavelli. Caccavelli. Aiò, andemu, andemu. Oh. Aghju fattu pochi caccavelli, voilà. Ci n'hè pochi caccavelli pà sti lochi quì. Oh. Sì tù chì m'hai amparatu, eh? Mamma, sta quantu hè righita, sempre. Voilà, eiu facciu cusì. Eccu, eccu, u cerchju. Voilà. Ci hè u cerchju, eh. Cusì. Chì raprisenta u mondu. Eccu, u cerchju. U cerchju di u mondu. Voilà, u cerchju di u mondu. Eccu. Cusì, cusì, eh. Spiega à a ghjente, o Janola, cum'ellu si chjama. Questa hè a consula. Hè a consula. Una spusata chì hè fermata, chì a mamma hà ghjastimatu, è hè venuta, hà ricotta a consula. Eccu. Sopra à Vicu ci hè una muntagna chì hè chjamata a Spusata. Hè stata ghjastimata pà a so mamma. È dopu hè rivultata, a mamma cridia ch'ella rivultessi pà a bella iena. Iè. Invece era pà piglià a consula, chì s'era scurdata di piglià a consula. Eccu, l'ingratitudine di i figlioli. Sapete cum'ellu si dice? Alleva i corbi chì ti crepanu l'ochji. Eccu. Tutti, tutti, tutti! Tutti, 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 ùn possu più, aspetta, aspetta. Mi scappa a pacienza. A sapete, a pacienza a portanu i frati. Canteti mi a canzona chì vo cantavate. Oh, qualessa? Di u pastore chì... Cumu cumincia sta canzona, aspetta. Ah. Eh, vi dumandu cun timori, cun passione infinita, a dumanda à un pastori, fate ch'ella sia capita. Parlu di u me figliolu chì n'hà persu la so strada. Vecu chì si senti solu quand'ellu rientra in casa, è sì tù, o Rusignolu, sì tù dippu ch'ellu imbrama. Brama la vostra figliola, mi n'hà fattu cunfessioni, è s'e mi ne facciu scola, aghju una prima ragioni, l'aghju vistitu a luna nova, abbracciatu in cupassioni. S'è vo seti racunsenti cum'è la vostra figliola, prestu viniremu, pensu, cù voi à strigne a parola di lu vostru pinsamentu, noi ne avemu la prova. È minati puvarelli è campemu a strasiera. Ma pà cumprà dui anelli, tandu ven-, fe-, tandu venderemu la vera. Voilà. T'arricordi, eh? Daremu à dui zitelli una simana di festa. Eccu. Una bella canzona, un bellu... Un bellu, mì, u tintu di babbu chì a cantava tandu. Si stà bè in paesi, eh, o Janola? Ah, iè, si stà bè. Chì bedda ghjurnata. U Benedettu, ciò cù, eh, ciò cù un picciu, ferma seccu, dici, nè. Ùn ci andà à vede i caccavelli. Ma andà à vede i caccavelli, iè. Chì ùn si brusgini, parce que, eh? Allez, và. Allez, andemu. Ah! O Janola, videte? Ah, ouais. Chì ùn ci semu micca, iè, eh? Fumicheghjani, mì. Sò brusgiati, eh. Eccu. Benedetti sti caccavelli. Allora, aghju fattu l'acqua zuccarosa è eiu, dopu chì mettu u ghjaddu di l'ovu, mettu l'acqua zuccarosa. L'acqua zuccarosa. I facevanu i vechji prima. Allora, i caccavelli sò fatti, eccu. Eh ben. È po vi prighemu una bona Pasqua, pace è salute pà voi tutti. Un abbracciu di core è à prestu.